جی السلام علیکم، جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔ ناظرین، جھوک ٹی وی دی طرفوں خوش آمدید۔ اگر تساں ساݙے چینل تے نویں ہیوے تاں ساݙے چینل کوں ضرور سبسکرائب کریسو تے گھنٹی دے نشان تے وی ضرور کلک کریسو تاکہ ساݙی ہر آوݨ آلی ویڈیو بروقت۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔ اور خبر شامل کرینے ہیں ملتان توں۔ ملتان پنجاب پولیس دی ایک بہت بڑی کامیابی، بہت بڑی کارروائی کر کے کامیابی ثابت کیتی جناب ملتان پنجاب پولیس دے لوگاں نے۔ ملتان سیتل ماڑی تھانہ دی پنجاب پولیس دے لوگاں نے کامیابی حاصل کیتی۔ 3 سالہ معصوم بچے جیڑھا کہ اڄ توں 12 ݙیہاڑے پہلے اغوا کیتا ڳیا ہئی، اوں ٻال کوں انہاں نے زندہ اور سلامت اپݨے ورثاء تک پہنچا ݙتا۔ اور پنجاب پولیس دے حق دے وچ انہاں لوگاں نے نعرے بازی وی کیتی اور پنجاب پولیس دے حق وچ انہاں نے نعرے بازی کیتی اور پھلاں دیاں پتیاں وسائیاں ڳئیاں۔ تھانہ سیتل ماڑی دے ڈی ایس پی صاحب اور ایس ایچ او صاحب اور پنجاب پولیس دے لوگاں نوں مبارکباد پیش کیتی۔ 3 سالہ صدام نوں پنجاب پولیس دے لوگاں نے زندہ اور سلامت اپݨے ورثاء تک پہنچا ݙتا اور ملزمان پولیس دی کسٹڈی دے وچ۔ بچے نوں اغوا کرݨ والے تمام ملزمان پولیس دی کسٹڈی دے وچ اور پنجاب پولیس دی بہت بڑی کامیابی اور بہت بڑی کارروائی۔ ملتان پنجاب پولیس دی بہت بڑی کارروائی اور بہت بڑی کامیابی۔ سیتل ماڑی تھانے دی پولیس نے بہت بڑی کارروائی کیتی۔ آؤ خواتین و حضرات، تہاکوں سݨوینے ہیں ڈی ایس پی صاحب دا کیا آکھݨا ہئی ایں موقع دے اتے اور ایں بچے دے ورثاء دا کیا آکھݨا ہئی۔ سݨوینے تہاکوں انہاں دی اپݨی زبانی کہ کیا آکھݨا ایں موقع دے اتے پنجاب پولیس دے بارے دے وچ اور انہاں دی اپݨی زبانی۔ السلام علیکم۔ سر، ہمارا بچہ بازیاب ہو گیا، صدام خان، گلمیر خان کا بیٹا، میرا بھتیجا۔ کم از کم 12 فروری سے مغرب کا ٹائم گھر کے باہر سے ظالموں نے اٹھایا تھا ان کو کوئی چیز کھلا کے اور وہ فرار ہو گیا تھا۔ تو ہماری ملتان کی پولیس، ہمارے ملتان کی اور پنجاب کی ادارے، چاہے اس میں ڈی ایس پی صاحب ہے، چاہے سی ایچ او صاحب ہے، ایس آئی والے ہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ بہت محنت کی، رات دن انہوں نے ایک کیا۔ میں ان کی شکر گزار ہوں سر جی، اور اپنا تاجر بھائیوں کی ٹیم کی شکر گزار ہوں۔ اور میں حتماً ہمارے پٹھان جو ہے نا وسیم خان نیازی، وہ بیچارہ جو اکیلے میں لاہور گیا تھا اور وہاں سے اس کو بازیاب کروایا۔ تین پولیس والے تھے ساتھ سر، ایک لیڈیز گرفتار ہوئی ہے، اس پہ تین بندے ہیں۔ وہ یہی سیتل ماڑی تھانے میں ہے۔ یہ ابھی لاہور سے پہنچے، کم از کم 4 بجے ان کو بازیاب کیا۔ 3:30، 4 کا ٹائم تھا۔ اب جو ہے نا صدام ہمارے پاس ہے۔ میں پنجاب کی ٹوٹل اداروں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کی میں نہایت ہی شکر گزار ہوں۔ خصوصاً اپنا اسامہ بھائی، اس نے میرا ساتھ دیا اور ہمارا ساتھ ہے، تو ہمارے ساتھ ادھر دھرنے میں بھی بیٹھا تھا نیا شہر اور لاری اڈے وہاڑی چوک میں بھی بیٹھا تھا۔ میں سر جی آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ کے کیمرہ مین ہمارے تک پہنچ گیا۔ ہم پٹھانوں کی پہلے کوئی نہیں سنتا تھا ہماری آواز، اب الحمدللہ پٹھان اور پنجابی اس میں کوئی بات نہیں آتی، سب ایک ہے۔ چاہے وہ پنجابی ہو، چاہے سرائیکی ہو، چاہے پٹھان ہو، ہم سب مسلمان بھائی ہے۔ اور اس میں اگر یہ ادارے کا جو ہے بندے پولیس والے، یہ سرائیکی یا پنجابی، یہ پٹھان نہیں ہے، انہوں نے رات دن ایک کر کے ہمارا ساتھ دیا۔ تو سر جی میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں، تو آپ کا شکریہ، بہت بہت مہربانی۔ السلام علیکم۔ کیسے یہ تمام وقوعہ کیسے ہوا ہے اور اس وقت ماشاءاللہ پنجاب پولیس کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے، آپ کیا کہیں گے؟ پنجاب پولیس کو ہم بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور سارا ہمارا برادری پٹھان کو، سب ہمارا ساتھ تعاون کیا ہے۔ گورنمنٹ سے بھی ہم خوش ہے۔ ہمارا بچہ ایسے علاقے سے نکالا، کسی کا شک بھی نہ ہو یہ بچہ زندہ گھر آ جائے۔ تو پولیس نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا۔ اس کا سارا ملتان والا ٹیم کا ہم بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہمارا بچہ 12 تاریخ سے گم ہوا، 6:30 بجے ٹائم سے گم ہوا تھا، آج تقریباً آٹھ دن ہو گیا، کوئی وہ اس کا رزلٹ نہیں آ رہا تھا۔ بس ایک کیمرے میں جو ہم نے دیکھا تھا شام کو، ایسے افراد کو جو ہے ہمارا گھر جاتا ہے، گھر نہیں گیا تھا، سیدھا گیا تھا۔ اس پہ ہمارا شک پڑ گیا، پھر اس کو بھائی کو ہم نے پکڑ دیا، جو بھائی، یہ بندہ تمہارا بھائی ہم نے ادھر دیکھا ہوا ہے۔ سمجھ آ گیا، یہ اس پہ ہمارا تھوڑا شک پڑ گیا۔ اس نے کہہ رہا ہے، یہ شک ہم نکالے گا، بھائی کو ادھر لے آئے گا، تمہارا سارا تسلی کروا دوں گا۔ پھر جب بھائی اس کے پیچھے گیا تھا، ایک ہمارا ماموں کا بیٹا تھا اور ایک ہمارا بھائی تھا، تینوں گیا تھا راتوں رات فتح پور، اس کو وہاں پہ پکڑا تھا، اٹھایا تھا، ادھر ہمارا گودام میں لے کے آیا تھا۔ اس کو دو باتیں کیا تھا، وہ مان لیا تھا، جو تین بندے اپنا محلے کا ہے اور دو بندے، ایک عورت اور ایک جو ہے نا وہ لاہور کا ہے۔ پھر وہ جو پہنچا تھا، پھر ہم فوراً پولیس کو اطلاع دیا تھا، پولیس کو بڑا مہربانی، وہ فوراً پہنچ گیا تھا DSP صاحب، پھر اس سے وہ بیان لیا تھا، رات رات وہ ہمارا ساتھ گیا تھا۔ خان صاحب، صدام تو اب آپ کو مل گیا، لیکن ملتان پولیس اور اس وقت SHO صاحب نے بہت ساری محنت کر کے، بڑی ساری جدوجہد کر کے آپ کے بچوں کو آپ تک پہنچایا ہے، تو SHO صاحب کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ SHO صاحب سے ہم بہت خوش ہیں۔ SHO صاحب نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا ہے۔ اللہ اس کو جنت دیوے۔ ہمارے ساتھ سارا رات اس نے ڈالے، سارا کیمرے اس نے چیک کیے۔ ہم پنجاب پولیس سے ہم بہت خوش ہیں۔ آخری سوال یہ کروں گا کہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ سرائیکی وسیب کے جو لوگ ہیں، وہ پٹھانوں سے اتنی محبت نہیں کرتے۔ آج آپ اس موقع پر کیا کہیں گے کہ اس وسیب کے لوگ آپ لوگوں سے کتنی محبت کرتے ہیں؟ بہت محبت کیا ہے۔ کسی وقت اب کسی کے ساتھ اتنا محبت نہیں کیا ہے، جیسے پنجاب پولیس ہمارے ساتھ محبت کیا ہے اور پنجاب عوام ہمارے ساتھ، پٹھانی برادری سب ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا ہے۔ جی اسامہ بھائی، آپ کیا کہیں گے مرکزی تنظیم تاجران کی طرف سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو میں جھوک ٹی وی کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جو کہ 24 گھنٹے ہماری آواز بنتی ہے، تاجر برادری کی آواز بنتی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ جو ہمارے پٹھان بھائی کا بچہ اغوا ہوا تھا، ایک تو بہت افسوسناک خبر تھی، لیکن الحمدللہ انہوں نے محنت کی اور پنجاب پولیس نے محنت کی، SHO صاحب نے محنت کی اور تھانہ کینٹ نے محنت کی اور یہ بچہ آزاد کروایا۔ اور اس موقع پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں پٹھان برادری کو۔ پٹھان برادری یہی کہتی تھی کہ پنجابی ساتھ نہیں دیتے، الحمدللہ ہر جگہ تاجر برادری آپ لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور اس حوالے سے جتنے بھی تاجر بھائی کھڑے ہیں، میں ان کو یہی کہوں گا کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، آپ کے ساتھ ہم لوگ کھڑے ہیں۔ اور اس موقع پر میں پنجاب پولیس کا شکریہ ادا کرتا ہوں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے، SP، DSP، SHO، RPO صاحب کا، جو اتنی محنت سے بچہ ساتھ خیریت سے ہمارے بیچ میں لے کر آئے۔ غریب نواز سے اغوا ہوا تھا، تو ملزمان اس سے تاوان مانگ رہے تھے۔ ہم نے دن رات محنت کر کے اس کو آج بازیاب کروایا ہے۔ ملزمان بھی گرفتار ہوئے ہیں۔ مزید جو ڈیٹیل ہے، صبح افسران بالا ہمارے اے ڈی بھائی، یہ بڑا مشکل، ٹف ٹائم نہیں اور بڑا مشکل یہ ہم کارروائی ہے۔ پانچ چھ دن سے نہ دن کو سوئے ہیں، نہ رات کو سوئے ہیں۔ رات کے بھی ہم رات کو گئے، لاسٹ رات کو گئے ہیں، ابھی تک ہم سوئے نہیں ہیں، کھانا بھی نہیں کھایا ہم نے ابھی تک جو ہے۔ آخری سوال کریساں کہ اکثر لوگ پنجاب پولیس دے بارے وچ بڑیاں عجیب عجیب ڳالھیں کریندے ہن، لیکن اڄ دی ایں کارروائی اور اڄ دی ایں کامیابی توں بعد تساں انہاں لوگاں کوں کیا پیغام ݙیسو؟ انہاں نوں کہواں گے کہ پولیس تے اعتماد کرن، اسی اپنی ذمہ داری نال کم کردے آں، کوتاہی نہیں کردے آں۔ بالکل۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ جیہڑا ہے، اس توں بھی ودھ کے اسی جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اگر تساں ساݙے چینل تے نویں ہو، لائک کرو، سبسکرائب کرو، بیل آئیکن نوں پریس کرو۔ اگر تہاݙے کول کوئی دلچسپ سٹوری ہے تے سچ تے مبنی ہے، یا تہاݙے نال کوئی زیادتی ہو رہی ہے تے ساݙا رابطہ نمبر تلے پٹی تے چلدا ہویا نوٹ کر گھنو۔ ظلم دے خلاف وسیب دی آواز۔